ससुरे मैं रोवे बिन माई के बिटिया, के लेइहै हमरी खबरिया ना। ससुरे मैं रोवे बिन माई के बिटिया, के लेइहै हमरी खबरिया ना। बापई हमार वही दिन रे बिसरी गए, बापई हमार वही दिन रे बिसरी गए, जब लाय मई भमहा तरिया ना। के मोरी मैया हमर अचर ओढ़इहै, के मोरी मैया हमैं अचर ओढ़इहै, के लेइहै हमरी खबरिया ना। ससुरे में रोवे बिन माई के बिटिया, के लेइहै हमरी खबरिया ना। भैया, बहिनी, बाबू लोग, बहुत बढ़िया कजरी गीत बाटे। बहिनी लोग, जब तक महतारी रहत है, तब तक खोज खबर लेत है, और जेकरे महतारी नाई है ना, तेसे पूछो, भाई भौजाई केकर खबर लेत बाटे। ए भैया प्रसादे, कहाँ हो बच्चा? तुमसे तो चिल्लावा करे तो सुनतइ नाहीं हो कौनो काम। ए प्रसादे, अरे प्रसदवा, कहाँ मर गए रे? का हुआ अम्मा, हरदम चिल्लाई करते? ये लड़के के दूध ऊध पियावत रहेन। जा तुम्हें भगवती माई लूट के लइके चली जाए, हैजा कटऊ, तोहार मौत न भई, तू मरेउ नहीं, तू जिंदा रह गए हो नहीं। तोहार बाप सुबहिया चला गए बाटे खेते, सबके दुनिया देश के धान बैठ गए, लेकिन अबहीं अपने नहीं बैठा बाटे। ठीक, और तू मरउ घर में बैठा रहा, बनाए बनाए तुम्हें लिलाई। तोहार मौत ना भय, तू मरि ना गयो, निर्बसिन रहे तब ठीक रहा, लेकिन अइसन औलाद नहीं ठीक है कि अइसन औलाद ठीक हुए। भगवान हमें दकाई कहाँ से ऐसा लड़का दे दिहिन, लड़का नहीं हमें पतुआ दिहिन बाटे। अम्मा, मने तुम लड़कवा हमार हुए, हम नहीं करत तो का ये पड़ोसी करे, करे क तो हम ही कहे ना। हाँ, तो एक काम करो, लड़कवा तोहार हुए, तो तू यही सेवा बर्दाश्त करो, जानेउ, और मुँह तर अनाज नहीं जाई। अबकी हम धान बैठवाए दी, तक गेहूँ तू बोआयो, कटवायो, हमरे बस की बात नहीं है कि जिंदगी भर हम तुम्हें कइ कइ के खवाई। जाने, एक ठो मेहरिया लइका है, मेहरिया एथू करम लायक नहीं है, कौनो नहीं है कि कौनो गुण सहूर हुए, कौनो गुण ढंग हुए, बस खाली खाई लेती, सोवती हैं। हम ना बसर गुजर कइ पाई। भैया हो, आपन अलगी अलगा कइ लो, बांट लो, आपन करो, खाओ, हम बहुत एक्के म निभाए हैं। मने गौवा में औरो केहू घरे देखत हो, अपने घरा जैसन हुआँ तो बाटे कि लिहे लड़का बैठा रहे, कब का कहेन लड़का जाओ अपने बापे क खाना पानी दे आओ, कुछ हुवाँ जाए काम करवाए लो, बिया उखरवाए लो, चार ठई मजूर लागे, लेकिन तुम्हें कुछ नहीं करे कहे, बस खाली घरे बैठा रहे का। जोन मेहरारू कही तो सुने का, चुप्प मारी कहिया, तो सुनो भैया हो। अम्मा देखो, है घाम बहुत ज्यादे, और हम घामे में जाब नाहीं। अंदर के कोनो काम हुवे तो बताओ, लाओ कइ ली। नहीं भैया, अंदर के हमरे लिहे कोनो काम नहीं है, जोन काम रहा तौन बहिरे खेते बारी क काम रहा, लेकिन अब तू अंदर के काम सोचत हो करे कहिया, तो जाओ देखो बाथरूम महिया मेहरारू तोरे लुगा चाचू धरा होई, ओका धोई लियो, लड़के के दूध बनाए बनाए पियाओ, नाली नरदहा काछो, लड़कन के टट्टी फराकत धोओ। अम्मा, कहौ चाहे जोन, हम बहरे काम न जाब करे। हमें कुल पता है तू केतना लायक हौ, काउ करबो काउ नाई करबो। अरे हाउ रे सारे, वाह रे वाह, वाह, वाह। अरे ई बताओ, भला भे नहीं के, तुमसे हम कवन खेतवा कहेन जोते को, कहेन पनिया भरि के तब जोत्यो, कि ऐसे तो जोति डारे हो है। वहर बिया कटत बाटे, सब लोग काटत बाटिन, और यहाँ तो झूरइ जोते बाटे हो। मने ई खेतवा आपन नहीं हुए, अपनइ हुए ना? हाँ, अपनइ हुए, लेकिन ई बटैया दीन है जानेउ, जोन है हम जोतत बाटे हो। तुहूँ काऊ कही राम दे, तोहरे बुद्धि नाई है, यही तर बुद्धि रहा तबे तो जिंदगी भर ठोकर खाए हो, अबहीं खाबो। तो भले बटैया दीन है, हुए तो अपने ना, जोत देन तो का होई गए। हाँ, जोत दियो तो का होई, बैठाए द्यो का होई जाई, काट के ले जाओ उनके घरहूँ धयाओ का होई जाई, तो का करे बटैया दियो रहा, कुल अपना जोत बोए नहीं पावत रहे हो, बड़ा करतूतदार रहे हो, लायकदार रहे हो, जैसे तू हो तैसे तोहार लड़का है, कहेन वैसे दहिजरा के पुतवा से चला जा, खेते खाना दयाओ बाप का, यही करीन नहीं ला हाउ, लड़का बैठा खिलावत है घरे ना। अबहीं निकरो यहाँ से, चलो वो छाहे वाला खेत जोतो चलो, ओका जोत के हेंगाई दो, चलो ही लागे, जानो संझा कहिया बैठावे। मशीनी के लगे लेके चलो, हमरे लागे भूख, आई तो पहिले खाना खाई तब कोनो बात। ठीक है, लइके चलित बाटे, लेकिन आओ जल्दी। देखो, जल्दी जल्दी खाना खाइ लियो। और का बोलत है, ओका जाइ फट से बैठवाइ लियो, जानियो। नहीं तो इनके सब लुसुर लुसुर करिहैं। देखित हौ, औरो जनी खेते में जात बाटीं, अगर घर के मनई ना लाग रहै ना, तो कहो एक बीघा खेत में चार दिन लगावें। एक काम कीन करो, तो एका ई कुल अलगे अलगे धइ के ना लाई करो। ऊ खुननिया में ई कुल धइ के खून दीन करो और ले आओ, बस जल्दी से होइ जाई, खाली पीही के रही हमें, तब्बे जल्दी होइ जाई। अतना देर बाद लइके आई हौ, तौने जल्दी करो, जल्दी करो, सोझे खाए न दियो। इहे तोहरे ऊपर गुस्सा लागत है, जानेउ कि नाहीं, उल्टा सीधा बोले लागत बाटो। कौनो करतूत लायक हो नाहीं तू कि कौनो करतूत लायक हो, ना घर ही क काम लायक हो ना बहरहिं क काम लायक हो। बतकही तोहरे इतना आवत बाटे, कहूँ जो कौनो लायकदार होतिउ तो बदरे म चकती लगाई दिहे होतिउ। एक दिन करे के पड़ गए ना, तोहार करेजा निकल आए कि हाँ, हम काम करित बाटे। वही लड़कना जब करत रहा, कहियो नहीं जान परत रहा। अब की ओकर तबीयत खराब है तो तू वहाँ डंका पीट डारे पूरे इलाका भरे में। ऐसा है ना, हम भले कोनो काम लायक नहीं, लेकिन हम इहो नहीं कहित कि केहू झगड़ा लगाई दी, केहू कहियाँ वहाँ चढ़ाई दी आसमाने पर, नीचे काट दी। तोहर वाला काम हम नहीं कर पाइत है। नहीं तोहरी नहीं, तू भा लइका उन्हें लइके घटिया ही करित बाटे हम। शर्म तो तोरे लागत नहीं, छोटकी और मझिलकी के चढ़ाई दियो, लड़ गईं दोनों, चप्पलियो बोल कइ लीन, ओकरे बाद तू कहत हौ नहीं, एकमा होइ जाओ। काहे होइ जाई? अब अलगे रही हमनन। तू चुप्पे रहो, तू बोलेउ भर ना, जानेउ कि नहीं? दूसरे घर के बंटवारा में, दूसरे घर के झगड़ा लड़ाई में तू बोले ना जायो, जानेउ? नहीं तो हम करनिया बनाई देबो हीं लगे। पहले तू आपन देखो, सारा तोहार भाई धइ तो लिहिस छोरि कहियाँ, कुछ पायो? खाली मुँह चिदोरत रह गयो, हम ई कइ डारब, हम ऊ कइ डारब। जब बोली कि हमरा हिस्सा होत है, रहे दियो, हम कमाए के तीनों तीन लोकवा खरीद लियब। कहूँ बैठा रहो अभागा, ना तू कमाए पायो ना कुछ कइ पायो, और धन अंते कुल चला गए। बड़ा लायकदार ना हो, एक ठू लाय के मुनरी तो देवाई नहीं पायो कि देवाई दियो कहियो, और बतकही बहुत आवत रहा। राजा हरिश्चंद्र भए रहेउ, दानी भए रहेउ, तो कहाँ चला गया? तोहार कुल कमैया में आगी लाग गए, धुआं सुलुग गए। नहीं, तू काव चाहत रहे हो? चली हम झगड़ा करी, मारपीट करी? अभी गँउवा में है, दुइ जनी तूरी गइन है, एक मिला तूरिस करे रहे, थाना पुलिस कुल कीन, आज पाँच दिन से थाना दौड़त हैं और भाई गए कुछ नहीं, तो हमहूँ अइसे तूरि जाई तो हमहूँ थाना उहाँ दौड़ित। अरे हम संतोष कइ लिहन, आपन बड़प्पन दिखाई दिहन कि हम छोड़ दिया। अब ऊ तो हम जानित है ना कि डर के मारे बोले के नहीं रहे, तब का करी? हे, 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 हे करत हम मुँह चिदोरत बाटे। तुम्हें कुछ पता है? कुछ नहीं पता है, जानेउ? थनवा पर पैसा दिहे रहा ऊ, लइ जाइ के हियाँ, 15 या 20 हजार रुपया दिहिस है। मजे नहीं बोल पावत ही, अपनो घर आगे में लगइबे हो का? आय, उनके कोनो इज्जत पानी के तो डर है नहीं, जरा सा होइ अब कहो अपने यहाँ गरीब बोल शुरू कइ दिए। काव कइ लेबो भाई? थनवो जब मिलीभगत है तो तू काव कइ लेबो बताओ? अब झगड़ा कइ लियो तो भाई हम तो ले भाग, सोच बात। अच्छा, खनवा खाइ लेव, दूसरे घर के फैसला तू ना करो, जानेउ? जौन जे कहे, तौन सुन लियो चुप्पे मारि के। हियाँ चलो खेते में, हियाँ बिया बहाओ, सब लोग गइन है बैठावे। बिया बहाई? तो कहेउ नहीं कि हम घर ही से बहावत आए वही तब तक। सही में बताइत है कि तू मरही वाला काम करत हो। का रे कलुआ, तोसे कहेन जुरिया फेंकवाई दिहे, तब ते सारे भैंस चरावन बाझा है। हम पापा, हम कनई मा नाई होलब, हाँ, नहीं तो हमारे जोंक पकड़ लियत बाटे। ठीक है, ठीक है, आज के बाद कौनो चीज हमसे मांगेउ ना। तोरे जोंक पकड़त है ना, अब जोंकिए से तू मांगेउ। हाँ, हाँ, ठीक है, तूसे कौनो चीज नहीं मांगब, लेकिन तू ही यहाँ का कर, तू भाग नहीं तो ना, अभी बड़की अम्मा देखिहैं, तब कहिहैं बिया छीटो। का रे सारे, जब यहाँ जुआ की तो का पहले नहीं बतावे के चाही? आय, हम हुएँ से भाग रही तब। हे बहिनी फुलगियाना, अरे तनी जल्दी जल्दी बच्चा हथवा बढ़ाओ, काहे से अबहीं चले के बाटे पच्छू बैठवावे, ओकर बाद मुर्दहिया में बैठवावे के बाटे, जानियो। हाँ नहीं, यही के मारे एक दिन में हम लेवा नहीं करावत रहे, लेकिन तोहरे सब हमरे जीव का अटक कइ करवाए दियो। बताओ वहाँ के लेवा सुखात है कि नहीं? दोबारा हम पानी भरब, हमारे इतना पैसा है? अरे अब फुलगियाना कहाँ से जल्दी जल्दी हथवा बढ़इहैं, जब कल्लू है भैंस लिए खड़ा हैं। यही के मारे कल्लू जानबूझ के भैंसिया यहीं चरावे आए हैं। देखो जे जे, होए चाहे जवन ना, चाहे रतिया के 10 बजे तक बैठावे के पड़े, लेकिन बिना बैठाई लिहे हमरे सब जावा नाई जाई घरे। हाँ जानियो, काहे से रोज रोज कहीं हमरे नाई आवा जाई। एक तो जोंकिहा खेत, दुनिया के जोंक भरी बाटिन, अउ पता लागत है यहीं मरव। अरे भौजी, तब हनवा हमरे तीन जोंक पकड़े रहा। ए मोरी मैया, हमें पता ही नहीं लाग, इतना खून पिए रहा, इतना खून पिए रहा कि अब का बताई। लई गए वन छोड़ाई के उनके ऊपर नून डारिन। और जब नून डालिन ना, तो सारा खूनवा हमार उगुल देहन। बड़की अम्मा हो, ये काम करो ना, हमें दे दियो पैसा, ना कान तार वैसे बैठवाई ली, तो पच्छू वाला मुर्दहिया वाले के पैसा हमें दे दियो। कैसे हमें खरीदे के कपड़ा और रच्छाबन्हन आवत है, जाए के मामा घरे। अरे बहिनी, पैसा ले लिहू, चाहे सामान ले लिहू, चाहे कपड़ा खरीद देबे, जौन कहबू तौन खरीद देब, लेकिन भाई हमार धनवा बैठवाई लियो नीके नीके। अरे जिज्जी, जानू नहीं, बहादुर के बहुत बिकट झगड़ा भा, मारपीट। बहिनी, उनके घर के बात न चलाओ, उनके घर के बात न चलाओ, उनके घरे रोज होत है। वो उनके झोंटा नोचिहें, उनके झोंटा नोचिहें, उन्हें गारी देहैं, उन्हें गारी देहैं। रोज उनके घरे रात में जान लो 12-1 बजे तक मारपीट, गारी गरौल डेली करने से दिन का आदत है। बगलिया बड़की तिवराइन रहत ही, कहती, "बहिनी, हम कचाई जाइत बाटे। जानू, उतना गारी सुनत, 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 सुनत कचाई जाइत है। ऐसे कानवा में ईयरफोन लगाए तब सोइत है कि जाओ लड़ो, कटो, मरो।" ए जिज्जी, केहू घर के बात चलावे लायक नाई है, जब सबके घर के उहे हाल है, तो केहू घर के बात नाई चलावे लायक है। जौन कहे के नाई चाही जिज्जी, उनका जेठान जौन बाटी चंफुला रखे ना, वो ठीक नाई है। बहुत लड़ाकू ही, बहुत लड़ाकू ही। अरे एक दिना देखे ना दादा, वीडियो महिया, ठीक, वो वन्है मारै, वो वन्है मारै। हे हमार मैया, ऊ पटकी के पटका, ऊ मारपीट, ऊ झटियौल की कि अब काव कही, पूरे टोला भरे के मनई जुटा रहै। बाद में बिया काटत रहन, हमहू गएन तो भाई जान पाएन हमहू। अच्छा, ए बड़की जिज्जी, देखो भाई, ऐसे नाई बैठाए मिली, कुछ गाओ बजाओ। अब की सावन में सांवरिया, बेटी मोरे ससुरे बटी नाय। अब की सावन में सांवरिया, बेटी मोरे ससुरे बटी नाय। बेटी मोरे ससुरे बटी नाय, बहिनी मोरे ससुरे बटी नाय। अब की सावन में सांवरिया, बेटी मोरे ससुरे बटी नाय। किया का बिया जी हम पनचमिया, बेटी मोरे ससुरे बटी नाय। किया का बिया जी हम पनचमिया, बहिनी मोरे ससुरे बटी नाय। बड़की अम्मा हो, जल्दी जल्दी धनवा बैठाए रहो, ऊपर तोहरे सबका समोसा खवाई थे। ए कलुआ, चला जा रे, चला जा, अगर पाई जा त ले आओ, काहे से बड़ी भूख लाग बाटे। तनी भर खाए रहन दाल चाउर जाई कहिया घरा। चला जा भैया, ले आओ दू दू पकौड़ा ले आओ, चाय ले आओ, और ना पाओ तो ठंडा लिहाए भैया। अरे बच्ची, जल्दी जल्दी हमार बैठवाई लियो, ओकरे बाद जाई थे प्याजी के पकौड़ी भर कठरा बनाए के लेके आइत बाटे, और चाय बनाए के लेके आई थे। दुई पकौड़ी दुई समोसा में पेट भरे के बाटे, नाई भरे के बाटे। हे जिज्जी, ना हुआ तो चलिए जाओ, चले जाओ, अलुइया के थोड़े पकौड़ी छान लियो, प्याजी के पकौड़ी छान लियो, कुरकुरादार। हे जिज्जी, तनी चौरे के आटा डार दियो ना तो कुरकुरेदार बनी। और चाय हमार जिज्जी बनाए लेउ तो दूध के चाय अदरक मारी कहिया एक डल्लू, काहे से बड़ा बड़ा गिलास ले, एक एक गिलास चाय भर भर के पिया जाई और पकौड़ी खावा जाई। हे जिज्जी, एक काम और केहू ना, मरचा तल लायो, मरचा तली के नून मार दिहो और तनी काला नमक होई तो ऊपर से लिहे आयो। हमार जिज्जी, हमें पकौड़ी उकौड़ी में बहुत नीक लागत है छिरिक के खात। हाँ, सही कहत बाटू। वैसे चली देखी झिनकू बप्पा कहाँ चला गए। वन्हे तो रामदेवन के खेतवा में जियरा ही नहीं लागत बाटे। इनाही सोचत है कि लाओ जल्दी जल्दी बैठवाई ली, ओकरे बाद अपन कुर्ता झाड़ के घूमता ही नहीं, कहाँ जात, वन्हे कवन काम करे के बाटे। अरे माझी मा बरसेला बदरिया, हम नैहरवा जाबे ना। रे माझी मा बरसेला बदरिया, हम नैहरवा जाबे ना। सोना